Бур оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Чойяслӧн вын. Монастырь живёт, монастырь красавец, монастырь строится, молится. И здесь столько радости. Кылтӧвса монастырын кыдзи водзын зільӧны аньяс. Тэ быдӧнӧс ышӧдны верман. Елена Васильевна вӧлі вот кыдзи керкаад вот пач эм. Национальнӧй небӧг видзанінын казьтывлісны гижысь Елена Козловаӧс. Ёрта ворсӧм. Очень классно, что к нам приезжают с разных городов, и уже который год. Республикаса стадионын мунӧ волейбол кузя турнир. Спецоперацияын погибнитісны миян куим земляк. Запасын ефрейтор Илья Ильич Канев, ичӧт сержант Виктор Васильевич Подоров да рядовӧй Юрий Михайлович Сартаков. Илья Ильич Канев чужліс Интаын, спецоперацияӧ пырӧдчис лыйсьысьӧн. Виктор Подоров чужліс Ираёльын, уна челядя семьяын, служитіс лыйсьысь, гранатомётчиклӧн отсасьысьӧн, доймис. Та бӧрын салдатӧс ыстісны бурдӧдчыны Санкт-Петербургӧ. Сӧмын врачьяс отсавны боечлы эз вермыны. Юрий Михайлович Сартаков Мылдін районса Мылва сиктысь. Оліс Улыс Одесын, служитіс лыйсьысьӧн, кувсис Москваын Бурденко нима госпитальын доймалӧмъяс вӧсна. Юралысь юкӧ шог боечлӧн матыссаяскӧд. Миян боечьяс передӧвӧйсянь аттьӧалӧны колана отсӧгысь. Видео юӧр та йылысь йӧзӧдісны ӧтуввезйын «Салдатъяслӧн рӧдвуж». Мужичӧйяс висьталісны, налы Комиысь воис «Лада Нива», мый ньӧбис ас сьӧм вылӧ Ухтаысь Окладниковъяслӧн семья. Добрый день, дорогие земляки! Сегодня, 11 февраля, данный автомобиль «Нива» прибыл в зону проведения специальной военной операции. Хотим выразить благодарность организации «Общероссийский народный фронт», семье Окладниковых и всем волонтерам, также жителям республики, кто помогал в сборе посылок и отправке их для нас. Ваша помощь неоценима, очень много полезных и ценных вещей. Мы так рады, просто полны эмоций. Большое вам спасибо. Мы едины. Победа за нами. Машина корсисны сідз шусяна полноприводнӧйӧс, тышкасянінын туйяс абуӧсь. Мы все как никогда должны сплотиться и помочь ребятам, которые находятся в зоне военной операции. Вот. Ну и в частности, таким решением у нас было приобретение автомобиля для фронта, поскольку услышали, фронт действительно нуждается в технике, в том числе такой вездепроходной. А у нас край таёжный, и техника, пусть и БУ, вот, но в наличии такая имеется. Автомобиль Комиысь муніс эмбур тыраӧн. Республикаса экономика сӧвмӧдан министерство аддзысьліс Ухтаса ас вылӧ уджалысьяскӧд. Ыджыд зык кыптывліс оланпас бала кузя, мый серти олан керкаясын да на дорын вермасны дзикӧдз дугӧдны кодзӧдан юантор��яс вузалӧм. Республикаса йӧз унаысь нин элясисны сідз шусяна наливайкаяс вылӧ. Сэтчӧ волысьяс тшӧкыда тышкасьӧны да торкӧны чӧвлун. Сӧмын Ухтаса бизнес петкӧдлысьяс мӧвпалӧны мӧд ног. Раньше, например, если какая-либо торговая точка что-либо нарушала, её наказывали. Наказывали руководителя, штрафовали, предупреждали. Для этого есть соответствующие органы. Я не пойму одного, почему сегодня, если кто-то что-то нарушает, мы хотим закрыть 18 и так далее предприятий, торгующих алкогольной продукцией. Алкогольная продукция, грубо говоря, она приносит достаточно такой, как бы, ну, доход, скажем так, ну, немаленький. И большинство кафе открываются, грубо говоря, для того, чтобы, как бы, в том числе, алкоголь приносил прибыль. Одно кафе просто так, оно не выживет, грубо говоря, без каких-либо таких вещей. Может быть, правильным действительно было ограничить там доступ алкоголя до 10 часов. Та кындзи Ухтаса асшӧр уджалысьяс корӧны сӧвмӧдны муниципалитетын «Мой бизнес» шӧрин юкӧнъяслысь удж. Вӧзйӧны дасьтыны торъя юӧртан ресурс. Почему бы не сделать какой-то мобильный ресурс для мобильного приложения, которое я скачаю, где я зарегистрируюсь как предприниматель, и мне автоматически будет сыпаться всё, что вы предлагаете, и в том числе федерация предлагает. Понимаете? Чтобы я понимал, что, о, есть предложение, я хочу это сделать. Я сразу же отчитываюсь, хочу это, хочу то. И чтобы не было такого, вы туда, в это министерство, вы в это министерство, в это министерство, одно окно, понимаете? Экономика сӧвмӧдан министрӧс вежысь Наринэ Киракосян пасйис, татшӧм платформа эм нин федеральнӧй чупӧдын, шусьӧ МСП. Ичӧт да шӧр бизнес, ӧні сійӧс котыртӧны. Цифровая платформа, которая создается для того, чтобы аккумулировать все меры поддержки, начиная на уровне федерации, и мы, все органы власти, вот каждая моя инфраструктура поддержки, в том числе органы, муниципалитеты, органы власти, все подключились, заключили соглашение с корпорацией МСП, и мы туда подгружаем всю информацию о мерах поддержки. Вот она идет в режиме разработки. Та кындзи кольӧм во вӧлі дасьтӧма торъя портал «Меры поддержки правительства Республики Коми». Поддержка.rkomi.рф сайт вылын позьӧ тӧдмавны бизнеслы республикаса тшупӧдын отсӧг йылысь. Водзын Ухтаса предпринимательяс тайӧс эз тӧдны. Сэтчӧс бизнес котыр юӧръясӧн могмӧдӧм кузя юалӧмъяс экономика сӧвмӧдан министерствоын босьтісны торъя дӧзьӧр улӧ. А Видз-му министерствоын сёрнитісны чери кыян да пемӧс видзан овмӧсъяс кузя ыджыд проектъяс йылысь. Торйӧн кыпӧдлісны и неыджыд фермеръяслӧн овмӧсъяс йылысь сёрни. Бур тшӧтш ӧні, кор водзмӧстчӧны том йӧз, тайӧ зэв тӧдчана. Талун кежлӧ Комиын 260 татшӧм овмӧс. Матӧ 70 сюрс асшӧр, подсобнӧй. Быдтӧны ёнджыкасӧ ӧш, кролик да чипанъясӧс. Кӧза да баляясӧс гежӧда. Стӧчмӧдас Елена Хозяинова. Некымын кучкӧм бӧрын пожӧм пес век жӧ потӧ. Тадзи заводитчӧ тӧвся асыв Граддорысь Оксана Луговецлӧн. Локтіс юркарысь татчӧ овны 2020-ӧд воын. Талун сійӧ сиктса медзіль фермер. Асьсӧ да орчча олысьясӧс во чӧж чӧсмӧдлӧ кӧза йӧлӧн. Видз-му овмӧсын Оксана Луговец выль морт на. Медводдза кӧзасӧ босьтіс видзны 2019-ӧд воын, Дырнӧс дачаын олігас. Гӧгӧрвоис, мый сэні паськӧдчыны оз вермы, овмӧдчис сиктӧ. Тані 40 сотка вылын лӧсьыд и сылы, и сюра быдтасъяслы. Эти первые козы перебивают все твои остальные увлечения, занятия и хобби. Кӧзаяс менам хобби, став кадсӧ босьтӧны. Вӧлі кык кӧза, сэсся нёль, сэсся уна. Таӧдз вӧлі теплица, помидоръяс, но кӧзаяс менам тайӧ ставыс. Радейтӧ лысьтыны, тадзи ловтӧ кокньӧдӧ. Ӧти кӧзасӧ лысьтӧ 5 минутӧн, таӧдз ёна надзӧнджык вӧлі. Привезла козу с Максаковки. Вечер, надо доить. А мама дома была. Мама, ну, в сарай зашли. А мама ее держит, уговаривает, там, гладит. А я сижу, вот, тыркаюсь, тыркаюсь. И так, и сяк, и, короче, 1,5 часа ушло на первую дойку. Оксана Луговецлӧн 40 кӧза. Эмӧсь и рекордсменъяс, сетӧны 7 литраӧн, и кӧза пиянӧс вайӧны. Смотрите, какая прелесть-то какая. Ушки какие, да? Порода ламанча, Испания. Сёйӧны этшаник, висьӧны оз ёна, шаньӧсь. Кӧзатӧ медбур видзны, коді кӧсйис лоны аграрийӧн, велӧдӧ ань. И сы кодьыс пыр унджык. Кӧзаясӧс ӧні видзӧны Сыктывкар дорын унаӧн. Сэк жӧ Оксана Луговец гӧгӧрвоӧ: тӧдӧмлуныс оз на тырмы. Ветеринарки не хватает, конечно, не хватает. Ветеринария серти оз тырмы, ог на куж сыр вӧчны, окота велӧдчыны, но кӧнкӧ матын. Москваӧ он мун, он на эз коль, олӧм чӧж велӧдча. Тӧдӧмлунъяс вайӧны югыд вежӧр, гӧгӧрвоӧ республикаын медся том фермер Алёна Купе. Помалӧ республикаса агропромышленнӧй техникум, кутас сӧвмӧдны видз-му овмӧс чужан сиктас Луздор районын. Много нового ты учишь, начинаешь уметь. Уна выльтор велӧдан, кужны кутан, унатор тӧдмалан пемӧсъяс йылысь. Алёна велӧдчӧ на, а мамыс уджалӧ. Семьяын сизим кага. Пемӧсъясӧс радейтӧ, овмӧсын мӧсъяс, ӧшпиян, вӧвъяс. Алёна регыд лоас диплома специалистӧн, шуис быдтыны яя пӧрӧдаяс. Она как бы и свою жизнь устраивает, и, ну, как бы коровами хочет заниматься. Сійӧ ассьыс олӧмсӧ лӧсьӧдӧ, кӧсйӧ мӧсъясӧс видзны, дерт, ӧні ӧшпиянӧс, накӧд кокньыджык. Кутам ставным отсавны, челядь быдмӧны. Тайӧ овмӧсыс 100 километр ылнаын, Верхолузье грезд. Веськӧдлӧ фермаӧн 35 арӧса Григорий Пантелеев. Тані кажитчӧ сылы дипломтӧг да торъя велӧдчытӧг. Гырысь скӧтыс 22 юр, кӧкъямыс вӧв, 30 ыж. Неважӧн босьтчис рӧдмӧдны кроликъясӧс. Также мы занялись разведением кроликов. Ну, это как бы направление моего сына. Кута видзны кроликъясӧс, пиӧй чуйдіс, сылы ӧні 10 арӧс. Школа бӧрас став кадсӧ видзӧдӧ кроликъяс бӧрся. Став пемӧсыс ывла вылын, позьӧ пӧ и тадзи видзны. Сюраяс да гӧнаяс кокниа тӧвйӧны. Тут у нас автопоилка так называемая. Она без насоса работает. Эм автопоилка, оз кынмыв, ваыс ачыс визувтӧ, матыстчӧны да юӧны, долыдӧсь. Весиг куканьяс ывла вылын радпырысь котралӧны. Медым лӧсьыд вӧлі и кӧзяинлы, тадзи позьӧ шуны быд фермер йылысь. И лоӧ гӧгӧрвоана, найӧ повтӧмъяс, авантюристъяс, позьӧ кӧ шуны, налӧн ыджыд планъяс. А что хочу, а что-то много чего хочу. Мый кӧсъя, унатор кӧсъя, чипанъясӧс, вӧчны налы мича чипан поз, бур теплица. Водзлань мунӧны ичӧтик, но вына воськовъясӧн. Ӧні Оксана Луговецлы колӧ вӧчны забор, мед вӧрса пемӧсъяс эз пакӧститчыны. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал. Визинын дасьтӧны выль водопровод. Тайӧс торъя ёна виччысисны 260 семья. Вакӧд мытшӧдъяс артмисны 2016-ӧд воын. Сэк Роспотребнадзор пасйис: юкмӧсъясын ваыс этша, та бӧрын сійӧ вошис дзикӧдз. Кыдз пондасны венны тайӧ мытшӧдсӧ, тӧдӧ менам уджъёрт. Тайӧ визинсаяслы бур юӧр. Юкмӧсъясын ва бырны кутіс кык во сайын, мукӧдлаас косьмӧ дзикӧдз. Как-то выходят из положения, либо возят воду, либо колодцы, как в колодцах вода плохая. Коді кыдзи аддзӧ петан туй, вайӧны ва, юкмӧсъясас ваыс лёк, оз и босьтны, косьмӧмысь полӧны, и ӧні бырӧ, и гожӧмын. Сэні уна челядя семьяяс олӧны, пенсионеръяс, и йӧз оз вермыны овны ватӧг 21-ӧд нэмын. Торйӧн нин лёк серпасыс Вӧр да Набережнӧй уличса олысьяслӧн. Кольӧм во найӧ асьныс нин вӧлі дасьӧсь стрӧитны водопровод. Лыддисны ылна, юкмӧс лыд, трубаяс, но уджтасыс йӧзкостса бюджетӧ эз пыр. Эти улицы в этом году тоже должны попасть в эту, в инвестпрограмму. Тайӧ уличаяс таво тшӧтш кӧсъям пыртны инвестпрограммаӧ и заводитам стрӧитны водопровод. Ставнас 260 овмӧслы. Та мыйта семьялы воас ва, сӧстӧм ва. Бетонысь конструкцияяс колана инын нин, кодйӧны канаваяс, сувтӧдӧны юкмӧсъяс. Районса веськӧдлысьяс серти, уджъяс коліс заводитны кольӧм во на, но лоины мытшӧдъяс подрядчиккӧд. У нас целый микрорайон. Миян дзонь микрорайон, тайӧ Победа, Луч, Садовӧй уличаяс. Ваыс скважинаясын, мытшӧдыс важӧн нин эм, эг нин ӧтчыдысь гижлӧй тарифъяс комитетӧ. Сёрнитчылім инвестпрограмма серти шоныд сетан компаниякӧд. 2020-ӧд восянь Сыктыв районса коммунальнӧй юкӧнын зільысьяс чорыда босьтчисны ва серти мытшӧд венӧмӧ. Стрӧитӧма ва сӧстӧммӧдан станция, эмӧсь содтӧд и артезианскӧй скважинаяс. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктыв район. Кылтовса манастыр кутчысьӧ чойяс вынъясӧн. Монахиняяс видзӧны важ традицияяс, примитӧны паломникъясӧс, вердӧны стрӧитчысь да волонтёръясӧс, кевмысьӧны став вӧсна. Вежа чойяс ӧтмунӧмлы вичкоӧны матӧ 30 во нин. Аньяслӧн мывкыдлун йылысь Анастасия Тюрнина. Манастырӧ оз мунны, а воӧны. Пинна матушка Кылтовса храмын матӧ 20 во нин. Сійӧ, кыдзи и мукӧд чойяс, кужӧ унатор. Ӧд кор вежа инсӧ дзоньталісны, аньяс вӧчисны быд удж. О Боге мы всегда знали, ну, что Бог есть. Ен йылысь ми тӧдім пыр, а тайӧ манастыр йылысь «Вера» газетысь лыдди. Водзын пыр чайті, мый храмӧ воӧны сӧмын олӧмаяс, а вӧлӧм и томъяс тшӧтш. Тайӧ менӧ шензьӧдіс, ме тшӧтш шуи локны, тадзи кольччи. Манастырын уджыд уна, но лыддьысьӧм да сьылан вылӧ пыр эм кад. Пинна матушка бӧрйис ен ӧбразъяс серпасалӧм. Я выучилась, матушка Елизавета ещё учится. Ме велӧдчи, ми ӧд пыр серпасалім школаын, а тайӧ туйвизьсӧ эг прӧста бӧрйы. Тані мастерскӧйяс вӧліны: серпасалан, вурсян, сёйысь вӧчасян. Юалім, позяс-ӧ волыны Калужскӧйӧ велӧдчыны. Миянӧс босьтісны. Окота ас мастерскӧй восьтыны, мед кӧть ичӧтикӧс. Талун стрӧитчысьяс выльмӧдӧны храм пӧжар бӧрын. Чойяс быдлаын отсасьӧны. Арлыд вылӧ видзӧдтӧг найӧ збодерӧсь. А ышӧдӧ бурторъяс вылӧ Стефанида игуменья, Кылтовса храмын настоятель. На нашем монастыре очень хорошо проявляются слова: «В немощи человеческой сила Божия является». Миянлы лӧсялӧны кывъяс: «В немощи человеческой сила Божья является». Ми олӧма аньяс, эськӧ мый и вермам вӧчны. А со тай, храм выльмӧ, уджъяс мунӧны, сы мыйта радлун, и ставыс Ен отсӧгӧн артмӧ. Сыктывкарса олысь Татьяна Корольчук 25 во нин отсасьӧ храмлы. 90-ӧд воясӧ на аслас шестёркаӧн вичкоӧ ваявліс сёян-юан. Монахиняяс юксисны татчӧс олысь да паломникъяскӧд. Отсасьӧ Татьяна и ӧні. 70 арӧса ань пыр на новлӧдлӧ машина. Мне 70 лет. У меня четверо детей. Меным 70 арӧс нин, нёль челядь, 10 нук-нучка и отсася. Велӧдчывлі машина вӧдитны, мед татчӧ волыны да отсасьны, ваявны мыйкӧ. Ӧд тані ставныс аньяс. Верӧс бокӧ оз кольччы, пиӧй. Матӧ 30 во вежа чойясӧс котыртӧ Стефанида матушка. Найӧ водзӧ нуӧдӧны важ традицияяс, а татшӧм оласног бӧрйӧ оз быдӧн. Анастасия Тюрина, Владимир Кривцун, Юрган телеканал. Тэ быдӧнӧс ышӧдны верман и быдӧнлы вичмӧдан нюм. Республикаса национальнӧй небӧгаинын муніс память рыт, мый сиӧма челядьлы гижысь Елена Козловалы. Та во аньлы вермис тырны 69 арӧс. Рӧдвуж, уджъёрт, гижысь да лыддьысьысьяс висьталісны Елена Васильевна йылысь бур кывъяс. Гижысьяслӧн республикаса котырын веськӧдлысьӧн сійӧ вӧлі 25 во чӧж. Сы дырйи удж вылын ставныс век ёртасисны ӧта-мӧд костын. Елена Козлова ышӧдіс и том, и нималана регионса гижысьясӧс. Миян Елена Васильевна вӧлі сэтшӧм енбиа мортӧн, коми мортӧн, коми гижысьӧн, и вот кор сійӧ муніс миянысь мӧдар югыдас, зэв вӧлі ставлы сьӧкыд, и ме сійӧ помнита, сійӧ вот юӧрсӧ, кор сійӧ висьмис, и кор сійӧ веськаліс больничаас, ставсӧ вӧчим, медым сійӧс кыдзкӧ бурдӧдісны, но вот эз артмы, и вот зэв жаль, вот мый сійӧ эз на удит, уна тор на сійӧ кӧсйӧ вӧлі вӧчны, ми зэв часто чукӧртчылім сыкӧд, сёрнитлім, кыдзи водзӧ сӧвмӧдны коми кыв, коми литература, кыдзи выль том гижысьяс корсьны, кыдзи найӧс сӧвмӧдны, мед найӧ гижисны, найӧс окота вӧлі гижнысӧ. И вот сійӧ зэв ёна вӧлі кӧсйӧ уна тор на вӧчны, но вот Енмыс вӧчис сідзи. И но талун сійӧс казьтылам, талун сылӧн чужан лун, и сиам сылы став бурсӧ, мед сылы сэтӧн вӧлі став бурыс. И чайта, мый сійӧ миян видзӧдӧ вылысяньыс, и кӧсйӧ, медым ми водзӧ и сӧвмӧдім коми литература, коми поэзия, коми драматургия. Елена Васильевна вӧлі вот кыдзи керкаад вот пач эм, да, вот ӧні ме сідзи думышті. Пач гӧгӧрсьӧ ставыс бергалӧ, ставӧн ми сэтӧнӧсь, и эм кӧзяйка, и сэні пӧжасьӧны, пусьӧны, да, пызан вылӧ мыйкӧ петкӧдӧны. Вот ме эськӧ ӧні тадзи шуи, мый гижысьяслӧн котырыс сэки, кор вӧлі Елена Васильевна котырнас веськӧдлысьӧн, вот татшӧм керканас и вӧлі, кытӧн эм пачсӧ Елена Васильевналӧн кабинетыс либӧ пельӧсыс, да? Вот, но сійӧ вӧлі и йӧз дорӧ петӧ, и вот сы гӧгӧр ставӧн гӧгралӧны, и Елена Васильевна йӧз гӧгӧрыс вӧлі. Елена Козлова чужліс 1954-ӧд вося февраль 14-ӧд лунӧ Емдінса Лыаты грездын. Помаліс школа Туискерӧс сиктын, та бӧрын канму педагогическӧй университетын филология факультет. Уджаліс роч кыв велӧдысь да кагульничаӧн челядь садйын. Сыктывкарӧ локтӧм бӧрын пырис уджавны лаборантӧн кыв да литература институтӧ. 1982-ӧд воын локтіс Коми АССР-са гижысьяслӧн котырӧ литература туялысьӧн. 1995-ӧд воын лоис сэні веськӧдлысьӧн. Сьӧлӧмкылӧм серти, Елена Козлова челядьлы гижысь. Буретш тайӧ туйвизьын воссьӧ аньлӧн став енбиалун. Кувсис гижысь 2021-ӧд вося декабрь 21-ӧд лунӧ. Март 11-ӧд лунӧ Финн-йӧгра этнопаркын пансяс Лямпиада, кыйсьысьяслӧн лызьясӧн панъясьӧм. Правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь Галина Габушева серти, миян этнопарк тӧдӧ нин, кыдз бура нуӧдны тайӧ вермасьӧмъяссӧ. Гӧсьтъяслы котыртасны ярманга, этноплощадка да мастер-классъяс. Кыв сета Алёна Терентьевалы. Быд коми морт вӧралысь, тадзи вӧлі важӧн. Тӧвнас и тулыснас пияныскӧд, арнас ӧтнас ветлісны кыйсьыны. Музейын вӧралысьлӧн паськӧмыс дзик збыль, 20-ӧд нэм заводитчӧм кадся. Сукман, сы вылын лузан. Впереди Водзас морӧс пытшкас вӧліны зептъяс, кытчӧ позис сюйны, шуам, истӧг, нуръясянтор. Лузан мышкас вӧлі чер кутан петля. Нӧшта уліас ыджыд зеп. Кыйдӧслы. Кокъясас сера чувки, кӧмкотыс кучикысь, мавтӧма, медым оз кӧтась. Кӧдзыд поводдя дырйи пасьтавліс кыс либӧ ишим, кыс дӧраысь либӧ ыжгӧнысь, а изьватас кӧмавлісны пими. Ехать под горку у них легко, а вот взбираясь в гору... Лызьяссӧ эжлісны кысӧн, тувъялісны ичӧтик тувъясӧн, а войвывса комияс вӧдитчисны чери клейӧн. Вӧралысьлӧн эм кой бедь: вӧсни, пелыс кодь. Лызь бедь пыдди либӧ лэчьяс видлавны, весиг ружьеысь метитчигӧн сы вылӧ мыджсисны. Паськӧмыс уна тор вермас висьтавны кӧзяин йылысь. Перед нами пояс тасма. Тайӧ тасма, кӧрт пража, кӧрт алама, ош пинь, быд вӧралысьлӧн талисман. Коми вӧралысьӧс пыдди пуктывлісны, ӧд сійӧ вердысь, и налӧн культура воис миян кадӧдз. Лямпиада фестиваль чужис Ыджыдвидзын. Петкӧдліс, мый традицияяссӧ кӧсйӧны тӧдны, видзны, кӧсйӧны лызьясӧн котравны. Лямпаяс да лызьяс вылын ордйысьӧм лоис национальнӧй спорт сикасӧн. 16-ӧдысь нин чукӧртчылӧны медбур котралысьяс. Мӧд во дорвыв мунас Финн-йӧгра этнопаркын Ыбын. Почему был выбран Ыб? Мыйла бӧрйисны Ыб? Сы вӧсна, мый тайӧ ӧні дась нин площадка и транспортлы сибалана. Локтӧны венласьны оз куж верстьӧ вӧралысьяс, но и ичӧтъяс. Медся томлы вӧлі 4 арӧс. 10-ӧд Лямпиада вылын сідзжӧ кутасны ордйысьны арлыд серти. Выигрывала раз. Вермывлі витысь-квайтысь, и быд во вынаджык котралысьяс локтӧны. Ме медводдза здуксянь зіля ставсӧ ордйӧдны, мед сэсся некод эз суӧд. Лямпаяс вылын ордйысьӧм быдӧнлы лӧсялана спорт. Верстьӧяс котӧртӧм бӧрын асьсӧ бурджыка кылӧны, тӧдӧны дистанция, бурджыка кужӧны лямпанас вӧдитчыны. Очень интересный вид спорта оказался даже для меня. Зэв тӧдчана спорт сикас лоис весиг меным. 15 воӧн ми казялім, ордйысьӧмъяс вылын лидеръясӧн лоӧны оз томъяс. Вермысьяс, тайӧ верстьӧяс, велалӧмаӧсь котравны лямпаяс вылын. Лыжиӧн котралӧм, лыддьӧ Афанасий Габов, нюжӧдӧ мортлысь томлунсӧ. Медся олӧмалы вӧлі 82 арӧс. 60 да 70 арӧсаяс унаӧн босьтӧны призъяс. Экипировку можно сшить. Паськӧмсӧ позьӧ вурны мича, национальнӧй серъясӧн, медым петкӧдлыны асьтӧ, дзирдыштны йӧз водзын, быттьӧ кыпыд гаж вылын. Ӧд вӧралысьяслӧн татшӧм чукӧртчылӧмъяссянь и чужис лыжнӧй спорт. 16-ӧд Лямпиада лоас ыджыд этнокультурнӧй гажӧн. Сідзкӧ, воис кад пасьтавны малича, босьтны койбедь, петны лызь туй вылӧ. Алёна Терентьева, Алёна Ладыгина, «Юрган» телеканал. Республикаса стадионын нуӧдӧны «Содружество» волейболын ордйысьӧмъяс ӧтиӧд номера школалӧн козинъяс вылӧ. Вермасьӧны став Россия пасьталаысь локтысь йӧз. Паськыдджыка висьталам миян водзӧ мунысь сюжетын. Гора ошкӧны спортсменъясӧс оз сӧмын болельщикъяс, но и асьныс ворсысьяс. Республикаса стадионын ордйысьӧмъяс мунӧны ӧтпырйӧ куим залын. Вермӧм вӧсна тышкасьӧны 24 котыр Россияса уна карысь. Очень классно, что к нам приезжают с разных городов. Зэв бур, мый миян дорӧ воӧны уна карысь и оз нин ӧти во. Турнирыс быд во мунӧ, традиция нин, весиг тӧдсаяс нин эмӧсь. Сыктывкарсаяс оз нин ӧти во петкӧдчӧны. 2006-ӧд, 2007-ӧд воын чужлӧм котыр вермис Киров обласьтса Подосиновец посёлокысь команда. Быд ворсӧм кужӧмлун сӧвмӧдӧм. Первый раз играли с ними. Медводдзаысь ворсім, кужӧмлунъяс чукӧртам. Ворссим, дерт, тані зэв бур зал, биыс бур, паныдалісны, шуӧны да. «Содружество» волейболысь турнир Комиын мунӧ 14-ӧдысь. Водзын петкӧдчисны ӧти арлыдаяс, 10-сянь 17 арӧсӧдз спортсменъяс. Химкиысь командалӧн тренер вайӧ ассьыс спортсменъясӧс Комиӧ мӧдысь. Кольӧм во найӧ муртса эз вермыны. Уровень очень приличный, мы вот приезжаем второй год. Ми воим мӧдысь, турнирыс вына, и тайӧ ӧтувтӧ команда. Кужӧмлунъяс сетӧ, и век нин вермӧ водзӧ ставыс. Нӧшта воис Кулӧмдінысь команда. Ворсӧны Киров, Салехард, Белгород, Белӧй Холуницаысь спортсменъяс. Куим лун ордйысьӧны, квайт-кӧкъямыс ворсӧм быд лун. Я считаю, что волейбол в Республике Коми, в Сыктывкаре, очень популярная игра. Ме лыддя, мый Комиын волейбол ёна нималӧ. Унаӧн ворсӧны прӧст кадӧ, верстьӧ йӧз. Трибунаясын уна болейтысь. Ёна республикаын волейболыд сӧвмӧ. И, буракӧ, лоас нӧшта на нималанаӧн. Ӧтиӧд номера спортшколаын ӧні эм волейбол кузя юкӧн. А ӧні висьталам республикаын поводдя йылысь. Воркутаын, Интаын да Усинскын неуна лымъялас. Температураыс 11 градус кӧдзыд. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын кадысь кадӧ усяс лым. Печораын 11 градус кӧдзыд. Вуктылын да Чилимдінын 9 градус кӧдзыд. Ухтаын, Косланын да Мылдінын лымъялыштас. Ухтаын 8 градус кӧдзыд. Косланын да Мылдінын 7 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын, Абъячойын да Сыктывкарын кадысь кадӧ усяс лым. Абъячойын 6 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын да Сыктывкарын 7 градус кӧдзыд. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы. Аддзысьлытӧдз.